คนที่บ่มีปัญญา ส่วนมากก็คือทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก นี่คือคนบ่มีปัญญา คนมองบ่ทะลุปรุโปร่ง คนบ่รู้ความจริงพร้อม หรือเกิดกลายเป็นคนที่มีมานะ ทิฐิ มีความเห็นผิด เข้าใจว่าตัวเองถูกผู้เดียว เก่งผู้เดียวพร้อม เข้าใจว่าทฤษฎีของเจ้าของถูก โดยเฉพาะพวกข้าราชการ พวกนักกฎหมายจั่งซี้ สิเอาแต่หลักการเด้ มาว่า สิเอาแต่หลักการ สิเอาแต่คำว่าหน้าที่หรือ ตำแหน่ง หน้าที่ ตำแหน่ง เอาคำว่าข้าราชการ มาเฮ็ดให้เฮานั่น เฮ็ดให้เฮายาก แต่ว่าบาดถึงขีดสุดมาแล้วนั่น อิหยังก็ซ่างเด้อ สู้คนหมู่มากบ่ได้ จำไว้เลยเด้อ ไผก็ดี อย่าปล่อยคนชั่วมันลอยนวล อย่าปล่อยคนชั่วมามีอำนาจบริหารบ้านเมือง เฮาบ่ได้ยอมเด้ ที่เว้ามานี่ เว้าเตือนไว้เลย ให้มันหาวิธี ให้มันดิ้น บ่ได้ยอมเด้อ บอกสูไว้ ให้สูหาทาง สูไปหากฎหมายมาคักๆ เบิ่งดูสิสู้กฎหมู่บ่ มันสูนแล้วเดี๋ยวนี้ การขู่ทำให้ศัตรูรู้ทาง เข้าใจบ่ จึงบอกให้รู้ทางก่อน สูไปหาทางมาไว้เด้อ คนโง่ ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก เป็นจั่งซั้น เฮ็ดเรื่องง่ายๆ กลายเป็นเรื่องยากๆ อยากยากก็ต้องได้ยาก เป็นจั่งซั้น อยากยากแม่นบ่ ยากบาดนี้ เฮานี่ ยอมมาตลอด ตลอด เนาะ เฮ็ดเรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก ก็ได้ยากล่ะสู บาดนี้ พวกเฮานักปฏิบัติธรรมคือกัน อย่าไปทำเรื่องง่ายๆ ให้มันเป็นเรื่องยาก การปฏิบัติจริงๆ แล้วมันง่ายๆ แค่รู้อยู่กับลมหายใจ จะไปคิดหาแนวมันยากแหม ปฏิบัติอยู่ไสก็ได้ทั้งนั้น คนที่มีความสงบระหว่างท่ามกลางเสียงอึกทึกครึกโครมนี่ ทั้งเยี่ยม เสียงมันก็อยู่แต่เสียง รูปภาพต่างๆ มันก็อยู่แต่มัน คนสัญจรไปสัญจรมา คนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เขาก็อยู่แต่เขา ก็ไปแต่เขา เสียงเขาก็อยู่แต่เขา แต่เจ้าของนั่นน่ะ ไปดึงเข้ามา อยากสงบ สงบมันบ่ได้แปลว่าบ่ได้ยินหยัง บ่ได้กลิ่นหยัง บ่ได้เสียงหยังเด้ สงบ สงบมันปราศจากความคิดนึกปรุงแต่งในสิ่งที่ฮู้ที่เห็นเท่านั้นเด้ มันสิเรียกว่าความสงบแท้ๆ อันนั้นไปข่มเขาซื่อๆ ดอก ทำท่าศีลแปด ทำท่าโกนหัวห่มขาวไปข่มเขา บ่รู้จักกาลเทศะ เจ้าของนั่นบ่รู้จัก จักบ่ล่ะ ตัวเองนั่นล่ะบ่รู้จักกาลเทศะ เจ้าของอยู่ในกาลอันควรหรือบ่ควร หลายๆ คนอยู่เด้ สิเอาแต่บาปให้เขา เจ้าของหั่นเฝ้านรกอยู่แท้ๆ สิเอาบาปให้เขา เป็นทุกหม่อง เป็นหลายหม่อง อันแนวจั่งซี้ บ่จักบ่ เขาปฏิบัติธรรมเด้หั่น ว่า ตัวปากมันจักบาดนั่น พวกวางสิเนาะ มันบ่ได้ว่าเด้ แทนที่สิควบคุมเจ้าของ ไปหาควบคุมผู้อื่นเด้ เขาปฏิบัติธรรม บาป จั่งซั้นจั่งซี้ ตกนรกโลด เจ้าของหั่นอยู่ในนรกแท้ๆ ตอนนั้น นั่นแหละ บางทีก็เอาอันชุดขาวๆ นี่แหละจั่งว่าสาเหตุบ่อยากรับแม่ชี บ่อยากรับ บ่อยากรับ ก็ยังพากันบืนมาอยู่ จักบ่ มันมาจั่งซี้แหละ มาหาชีผู้นั้น ชีผู้นี้ จี้ผู้นั้น จี้ผู้นี้ อาตมาเราอยู่ง่ายๆ สบายๆ บ่มีปัญหาหยัง เบิ่งเจ้าของไคอยู่เด้ เบิ่งเจ้าของเองนั่นแหละ เขาดังหม่องนี้ ถ้าบ่สามารถควบคุมได้ ก็ไปหม่องใหม่ตั๊ว ว่าต้องใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว ให้เบิ่งที่ใจเจ้าของ เบิ่งที่ความคิดเจ้าของแหม คนเฮาสิสงบหรือบ่สงบนั่นน่ะ มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้อื่นเด้ มันขึ้นอยู่กับเจ้าของเอง พยายามรักษาประคองตัวเองเด้อแม่ชี อย่าผิดกันเด้ คู่ใดผิดกันคู่นั้นหนีเด้อ จะมาอยู่มันฮกวัด คนรกวัด รู้จักบ่ จั่งซั่น ควบคุมตัวเองเด้อบัดนี้ ผู้ใดก็ซ่างนะ จะไปควบคุมผู้อื่นน่ะ มันถือใจเจ้าของไหม อยู่เฉพาะเจ้าของ ถ้าอยู่ในลมแล้ว อยู่ในฮูดังแล้ว มันสิอยากไล่มาจากไส มันสิเห็นไผเดินถ้าอยู่ในลมล่ะ มันบ่ได้เห็นผู้อื่น มันบ่ได้หูยินเสียงผู้อื่น มันบ่ได้รูปรสกลิ่นเสียงกระทบสัมผัส มันบ่อาจสามารถสิสะเทือนอิหยังได้เลยเด้อ นะ อย่าอยู่แบบคนฮกวัดนะ คนรกวัด วัดคือวัดปฏิบัติเจ้าของเอง มันไปดึงเข้ามา มันฮกใจเจ้าของเอง มันหลายโพดดอก ขนาดควบคุมอยู่ปานนี้ก็ยังมีทะลุออกมาอยู่เนาะ ควบคุมเจ้าของเด้อ ถ้าอยู่บ่ได้ว่าเขาเฮ็ดเสียงอยากไล่ก็ไปซะ สิมีหยังยาก จะเฮ็ดเรื่องง่ายมันเป็นเรื่องยาก จะเฮ็ดเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่ไหม อยู่เฉพาะเจ้าของไหม มันมาแถลงซื่อๆ ว่ามันมาปฏิบัติธรรมหรือมันมาจั่งใดกันแน่ ถ้าให้เว้า เว้าสุดๆ ไปโลดเด้ อยู่ได้ก็ได้ บ่ได้ก็ซ่างเด้ พวกเขาเจ้าอยู่เป็นก็คือสบายอยู่ สบายอยู่จั่งซั่น บ่ได้ดิ้น บ่ได้รนอิหยัง เพราะเขาเจ้าเบิ่งเจ้าเอง คนที่เบิ่งเจ้าของเองอะนะ มันบ่มีผู้ใดชั่วเด้ เข้าใจบ่ล่ะ ตัวเองต่างหากเด้ชั่ว ชั่วที่มาเกิด บ่มีคนเลวเด้ แต่คนเบิ่งเจ้าของ บ่มีผู้ใดเลว บ่มีผู้ใดดี อยู่เฉพาะตนเองเด้อ บางพวกก็มาเถียงอยู่ตลอดก็มีเด้ บางพวกก็มาเพื่อสิแอบแฝง ดูหมอ ดูลายมือ เสียเคราะห์ หาเงินเข้าวัด ว่าซั่น เข้าเจ้าของหั่น มันมีมาขอเฮ็ดจั่งซี้หลายแล้วเด้อ ซอยอาจารย์หาเงินเข้าวัด ว่าซั่น ปานว่าอาจารย์อยากได้เงิน เนาะ เอามาฝึกคน มาพาพัฒนาคน ให้จักแบ่งปัน ให้จักเสียสละ บ่แม่นมาหาเงินสร้างวัด สร้างคนแล้ววัดคนก็สิสร้างเองดอก พระเจ้าสิมาสร้างเองดอก บ่หาแต่ว่าว่าจั่งซั่น นั่นแหละ ต้องดักไว้ก่อนเบิดนั่นแหละพวกนี้ มาขอปลุกเสก อิหยังพุทธาภิเษกก็มี มาขอว่าสิเข้าทรงหาเงินเข้าวัดก็มี หาเข้าเจ้าของหั่น เคลือบแฝงเข้ามาอีหยังเนาะ นั่นแหละหลายๆ อย่าง แต่มีความคิดว่าจั่งซั่นจะมาเด้อ ไผก็ดี กับอีกพวกหนึ่ง ตั้งใจไว้แล้วว่าสิกลับไปอยู่บ้าน มาบวชแล้วก็สิไปอยู่บ้าน อยู่กับเดือนสองเดือนซะก่อน จั่งซี้ก็มี บ่ได้เข้าใจคำว่าให้ลืม หรือว่าให้ตัดอะไรของเก่า บ่เข้าใจพระวินัยเลยว่าให้พ้นนิสัยพร้อมเด้ เป็นหลายแบบแล้ว เป็นมาหลายแบบแล้ว เฮาต้องการผู้ที่เพิ่น ถ้ามันนั่น ถ้ามันอัน เฮาก็เบิ่งออกอยู่ดอก อันว่าผู้ใดพอเอาตัวเองรอดได้ พ้นได้ เฮาก็ให้ไปดอก บางพวกตั้งใจไว้จั่งซั่น ตั้งใจว่าได้บวชแล้วกูสิขึ้นไปอยู่บ้าน จั่งซั่นจั่งซี้ มีเหตุผลมากมาย ก็เหตุผลนั่นแหละพาเกิดพาตาย จักว่าล่ะ อันพวกมีเหตุผลนั่นแหละ ตัวง่ายๆ เฮาต้องการผู้ตัดขาดจากทั้งโลกได้ ตัดได้อีหลีแล้ว เป็นพระอรหันต์แล้ว เฮาบ่ห้ามดอก มีแต่สิไล่หนีแหล้ว เนาะ สร้างคนให้เป็นพระเด้ บ่แม่นเอามาว่าเพื่อ บางอย่างเด้ มันหลายแล้ว มันหลายขึ้น หลายขึ้นเลย ก็เลยอยากเว้าแหน่ บางคนมามื้อเดียวฟ้าวไปสั่นก็มี บางคนได้อาทิตย์หนึ่งฟ้าวไปก็มี นั่นแหละ บางคนบ่มีเงินบวช เฮาได้ให้โอกาส เฮาให้โอกาส ให้ทุกคนได้ฝึกฝนตนเอง แต่เขากลับฉวยโอกาสในการฝึก ก็ยังเว้าอยู่เรื่อยๆ ว่าผู้ใดอยากได้มรรคผลนิพพาน ผู้ใดอยากปฏิบัติธรรมได้แท้จริง บวชแล้วอย่าอยู่บ้าน อันนี้บวชแล้วสิกลับไปอยู่บ้านก็ส่ำเก่าตัวเนาะ บวชแล้วได้อยู่บ้าน ให้มันพ้นนิสัยซะก่อนจั่งไป ได้จัก 5 ปีก่อน ดีบ่ดี 5 ปียังบ่จักหยัง เพิ่นบ่ให้ไปซ้ำ แต่ปีเดียวเพิ่นก็ให้ไป บัดนี้ถ้าผู้รู้จักแล้ว บ่แม่นว่าเพิ่นจะเอาขังไว้อย่างเดียวดอก เว้าย้ำๆ ประจำอยู่ดอก ถ้าผู้ต้องการมรรคผลนิพพาน ตัดปลิโพธ คือความห่วงความกังวลออก อย่าบวชอยู่บ้านหนึ่ง อย่าบวชใกล้บ้าน หนีออกไกลๆ บ้านโลด มันจั่งบ่ได้กังวลกับตระกูลครอบครัว ญาติสนิทมิตรสหาย หมู่พวกเพื่อนฝูง อาชีพเก่าๆ บ่ได้กังวลอีกต่างหาก อันนี้กังวลแต่ว่าบวชแล้วสิบ่ได้ไปอยู่บ้าน มันคนละเรื่องกันเลยเด้นี่เนาะ หลาย เลยกลายเป็นว่าแม่นหยังบุ แสดงฟังบ่เข้าใจ ผู้ใดคิดว่าบวชแล้วสิไปอยู่บ้าน อย่ามาเด้อบาดนี้ บ่เอาแล้วนะ เฮาบ่ได้หวงคนไว้ดอก แต่เฮาอยากได้คนที่ปฏิบัติตามพระธรรมพระวินัย วินัยเพิ่นอ่านเบิ่งในพระหยังมาแนวใดก็บ่ ผู้ใดมีความตั้งใจวางสัญญามาเด้อ นะ มันบ่รอดนะ กลับขึ้นไปกับไปบ่รอด แถมซ้ำมาถูกตำหนิในอันว่าสำนักนี่สอนบ่ดี ปล่อยคนมาได้จั่งใด บวชได้แค่เดือนหนึ่ง 2 เดือน ก็ปล่อยออกมาแล้ว แสดงว่าสำนักนี่สอนไม่จริงไม่ถูกไม่ตรง ว่าเด้ มันแม่นสำนัก มันเป็นโดนบุคคล สำนักนี่มันก็ได้แต่บอกเขาซื่อๆ อย่ามารวมว่าสำนักเด้ เขาเอาผิดได้เด้ แต่ว่าเขาบ่เอาซื่อๆ บ่ให้เขาเฮ็ด แต่ว่าล่ะ ผู้มันว่ามานั่นน่ะ เพิ่นว่ากล่าวสู่โฆษณา แต่มันผู้อื่นเสียชื่อเสียง เขาบ่เฮ็ด มันผิดก็ผิด เรื่องกฎหมายมันก็ผิด แต่ว่าเขาบ่เฮ็ด สำหรับคนว่าก็แยกแยะนี่เว้ย มันเป็นเรื่องของบุคคล คือเว้าเหมารวมว่าพระไม่ดีจั่งซั่นแหละ คำว่าพระมันรวมมาจากพระพุทธเจ้าพุ้นเด้ รวมเบิดเลยเด้ พระนั่น บ่แม่น ภิกษุเด้ พระนี่โสดาขึ้นไปฮอดพระพุทธเจ้าพุ้น พระนั่นแหละ แยกแยะมันเป็น เพิ่นมา อันถ้าเว้าเรื่องภาวนามันเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ว่าเฮามันเฮ็ดยาก ยากเพราะว่าหยัง เพราะว่าอยากได้กับอยากเป็น อยากได้หูทิพย์ อยากได้ตาทิพย์ อยากเป็นโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ บ่ต้องอยากได้ บ่ต้องอยากเป็นหยังดอก ความมันถึงที่สุดแล้ว มันบ่มีผู้ใดบรรลุหยังเด้ มันสุดไปซื่อๆนี่เด้ มันบ่มีหยังอยากได้หยัง อยากเป็นหยังเด้ มันไปตกหมดสภาพอยู่ว่าง กับทุกอย่างซื่อๆหนึ่งเด้ บ่มีไผเป็นอรหันต์ดอก พอมันสุดแล้ว มันบ่มีไผเป็น อันนั้นมันเป็นบันได เป็นชื่อของมันซื่อดอก ถามเบิ่งแหน่ ส่วนผู้ใดว่า ผู้ใดสิว่าเป็น จั่งบอกแต่ละคนไว้ว่า ความสงบก็บ่ต้องอยากดอก รู้อยู่กับลมเข้าออก อยู่กับอุณาโลมตัวเอง เฝ้าสังเกตจิตตัวเอง อยู่กับความว่างให้มันเป็นเท่านั้นแหละ กายเวทนาจิตธรรม อยู่กับสิ่งนี้ คำว่าธรรมมันกว้าง เรียกว่าอยู่กับความจริงในปัจจุบันขณะตัวเองนั่นแหละ กายในกายก็คือลมหายใจ กายในกายหนึ่ง เวทนาในเวทนาก็คืออยู่กับอุเบกขาเวทนานั่นแหละ จิตในจิตก็คือสติกำกับความคิดเจ้าของไว้เอง บ่ให้มันคิดอย่างอื่น บ่ให้มันไปหาผู้อื่น ให้มันอยู่กับตน ตนก็คือลมหายใจนั่นแหละ ลมหายใจก็คือกายในกายอันหนึ่งอยู่แล้ว อยู่กับธรรมเรื่อยเป็น พิจารณาอยู่นั่นแหละ สับไปสับมาอยู่นี่แหละ มันสิไปไส บ่ต้องอยากบรรลุ บ่ต้องอยากสงบ ความสงบก็อยู่ในลมหายใจ สติก็คือลมหายใจเข้าออก ปัจจุบันก็คือลมหายใจเข้าออก นี่เฮ็ดอยู่แค่นี้ ถึงว่าพวกเฮาเฮ็ดเรื่องง่ายๆ มันเป็นเรื่องยากเนาะ ยากตัวมันคิดเอา คิดอยากเป็นแบบนั้น คิดอยากเป็นแบบนี้ คิดอยากไปหั่นไปนี่เด้ ไปไสกะซ่าง ผู้เพิ่นบรรลุน่ะ มันก็อยู่ในลมหายใจนั่นแหละ ตราบใดขณะใดครู่ใดก็อยู่ในลมหายใจใด ศีลสมาธิและปัญญาก็อยู่ในหั้นเด้ ศีลคือการบ่เบียดเบียนทำร้ายผู้ใด เสียชีวิตทรัพย์สินเป็นคนสัตว์ สมาธิจิตมันตั้งมั่นแน่วแน่ มันก็ตั้งมั่นในลมนั่นแหละ ปัญญาคือการลืม ได้บ่ บ่นำเรื่องนั้นเรื่องนี้มาคิดนั่นแหละ ปัญญาก็เลย ปัญญาแท้ๆก็เลย นั่นเป็นญาณสังขารดอก รู้นั่นรู้นี่นั่นน่ะ ยังรู้ไปเกิดใหม่อยู่ มันต้องละรู้ต่างหากล่ะปัญญา ศีลสมาธิและปัญญาก็อยู่ในอานาปานสตินั่นแหละ เราจะทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ พวกเฮาเนี่ยทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายซะ แค่บ่ต้องอยากหยังจักอย่าง รู้อยู่กับลมหายใจมัน อยู่กับอาการปีติที่เกิดขึ้นมัน สังเกตความคิดเจ้าของ ว่ามันกำลังสิไปคิด แล้วมันสิก่อเกิดอารมณ์บ่ เนี่ย ถ้าอารมณ์บ่เกิด คิดก็คิดไปโลด ว่าถ้าอารมณ์บ่เกิด ภพเกิดบ่ได้ เท่านั้นเอง ไปเห็นความจริงของสิ่งทั้งปวงเป็นความแตกกับดับ วันเดือนปีเวลามันบ่มีเด้ มีแต่มืดกับแจ้งเด้ตะกี้ เพิ่นอยู่เหนือกาลเวลา แต่มืดกับแจ้งมันก็ยังบ่มีซะด้วยซ้ำไป กลางคืนที่มันยาวไกล สำหรับคนที่นอนบ่หลับ เพราะว่ามีความรอ มันมีความหวังเด้อ กลางคืน เฮ้ย ยาวไกลสำหรับผู้มีความหวัง ยาวไกลสำหรับผู้รอ เห็นบ่ มันบ่แม่นแค่ว่ายาวไกลแค่กลางคืนเด้ มันทั้งชีวิตอยู่เด้ แต่ก่อน คนรออยากได้อันใดหนึ่ง หรือรอผู้คนผู้ใดผู้หนึ่งให้กลับมา อยากเห็นผู้ใดผู้หนึ่งกลับมา ในคืนนั้นช่างแสนยาวไกล เฮาบ่ว่าแสนยาวไกล แค่ว่าแค่กลางคืนช่างแสนยาวไกลเด้ นั่นมันทั้งชีวิต ถ้ามันตายตอนนั้นเด้ ภาพตาจำพวกเจ้าก็ไปหาผู้นั้น แต่อารมณ์ความขมขื่น ความบ่พอใจ ความน้อยใจ พาเจ้าลงนรกทันที แม่นบ่ล่ะ เลยเอิ้นว่ามันทั้งชีวิต บ่แม่นแค่ว่ากลางคืนช่างยาวไกลดอก ทั้งชีวิตเลย ก็ตายตอนนั้นก็แม่นแล้ว ตายเบิดชีวิตว่าซั่น นั่นแหละ ผู้ใดจะพ้นได้ แต่แค่ว่าดูลมหายใจอยู่หั่นแหละ มันพ้นไปเองดอก แต่ว่าแต่ละคน แต่ละคน ที่เฮ็ดเรื่องง่ายมันเป็นเรื่องยาก แต่วางความอยากลง แล้วก็อยู่กับแค่ลมหายใจ สติก็แปลว่านึกถึง นึกถึงลมเข้าออก สัมปชัญญะรู้สึกตัวในตัวเอง อย่าไปรู้สึกตัวพอใจกับบ่พอใจกับผู้อื่น แค่นี้หนึ่งเด้ ง่ายๆ หนึ่งเด้นี่ รู้ลมเข้าออก รู้สึกตัวในตัวเองเท่านั้นหนึ่งเด้ ถ้ารู้สึกตัวในตัวเองได้มันเป็นอุเบกขา มันสิลึกเข้าไปเองดอก ลึกเข้าไปหาคำว่าสังขารุเปกขาญาณ รู้เท่าทันความคิดได้ โดยบ่ได้เป็นผู้คิดเองดอก เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ หรือความคิดที่เกิดขึ้น ความคิดนึกปรุงแต่งที่เกิดขึ้น แต่เรารู้ทันในความคิดนึกนั้น เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ ญาณแปลว่ารู้ รู้แม้กระทั่งความคิดเจ้าของเอง ถ้ารู้แล้วอารมณ์มันเกิดบ่ได้ดอก รู้แล้วมันก็หยุดนั่นแหละ แล้วมันก็เอาเรื่องใหม่มาอีก รู้อีก หยุดอีก รู้อีก หยุดอีก รู้อีก รู้เท่าส่ำนั้นซั่น อย่า แต่ละคน แต่ละคน อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ อย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากนะ ทุกเรื่องนั่นแหละ มันเขายินเสียงเขาบ่ล่ะนี่นะ พวกทางบ้านเขายินบ่ล่ะ เสียงซ่าๆ สำหรับคนที่ ส่วนมากปัญหาของคนปฏิบัติ จริงๆ ก็มีในเรื่องอาการปีติมันมา อาการปีติมันแทรกซ้อนนั่นแหละว่า ที่จริงก็อยากตอบ จะค่อยๆ บอกไปทุกอาการให้ฟังอยู่ดอก แต่ว่าฝนมันตกนั่นเองมันสิ พากันฟังรู้เรื่องกันบ่ล่ะ เว้า แต่ว่าก็อยากตอบ อยากแทบซุมื้อนั่นล่ะว่า เพียงก็ตอบว่า ถ้าตื่นเต้นตกใจเลยเฮ็ดจั่งใด ก็รีบกลับมาลมจั่งซี่นะ ส่วนมากมันบ่กลับมาลม มันไปหาอันโตเฮ็ดให้ตื่นนะ โอ้ย มันบ่ได้มีระบาด มันฝนตกเด้อ เพราะนั้นซะ พากันนั่งโลด บ่ต้องสมาทานก็ได้ดอก เอาเลย